Bondzor mèinoù. Voudrio vo prezenté l'estremen de voueu. Llu l'è lo violeun. É pe vo prédjé di violeun, dze lamerio vo conté an conta viille, viille, viille. L'î eun cou eun garson bien pouo, que l'î eunnamouró d'an preunsessa. Adon eun dzor l'a prèi coadzo é l'et aló i tsatì pe demandé i rèi se pouchè cougnitre la preunsessa. Lo rèi l'a deu-lèi: Te fio cougnitre la preunsessa renque se te me fé vire an baga que mé n'i jamì vu, an baga straordinéa. Lo garson, maleureuzamen, saie fran po dèque fie, é adon lo rèi l'a perdì la pachense é l'a deu i garde: Tapade si pouo matasse eun prèizon. L'a renque fé-me pèdre de ten. Lo pouo garson l'î fran tristo to solè deun la prèizon. Mi to pe eun moman, an fèye l'et entrèye pe la fenitra é l'a deu-lèi: Dze si sé pe t'èidjé, n'i pourto-te setta bouite de bouque é si petchoù baton. Ara, streppa catche pèi de la migna tita é betta-le su lo baton é aprì betta-le euncò su la bouite de bouque. Dèi sen te fo frouté lo baton su le pèi de la bouite. Aprì la fèye l'a prèi la bouite é l'a fé-lèi dzen cafarno dedeun. Aprì s'è bettèye a pleuyé é l'a fé entré catche larme dedeun la bouite. Ara, setta bouite l'è trasformèye eun violeun. É avouì la migna magie l'a lo pouvoir de fî vin tristo ou conten le dzi, selon la tigna volontó. Dèi sen, la fèye l'è sparia. Lo garson l'a demandó i garde de prédjé torna avouì lo rèi. Can lo rèi l'et arrevó, lo garson l'a comenchà a soné. Lo rèi l'î tellamen conten é plen de mervèille que l'a to de suite crià la feuille que, eun acoutèn la mezeucca, l'è eunnamourasse to de suite di pouo garson. É dèi si dzor l'an comenchà an dzenta via eunsemblo. L'è pai que lo violeun l'et arrevó deun lo mondo. É comme l'a deu la fèye, lo violeun pou fî vin le dzi conten. Ou tchica tristo. Tanque!